Mbo, kwa mwana belo, mavimpi kwa nkangu a Kongo. Kwa ana bazeye e Kongo, e kimpinga mpinga. Mayingi mavava kemena ko. Meno zanga e ntuka Kongo. O wana mawonsono bayenda kuna Amerika, bayenda kwawonso navo: Ngiele, ngiele mu nzila Kongo. Ngiele, ngiele mu nzila Kongo. Mu nzila Kongo mbakidi luvuyi lwame. Luvuyi lwame ntungilanga mbangu zame. E mbangu zame ngiayilanga ngola zame. E ngola zame zelekwa ndi vana yanga. E vana yanga vamonekene nioka moyo. E nioka moyo itele mwana ndumba. O mwana ndumba tatidi ko, ayi tate muna Kongo, ayi mame muna Kongo. O muna Kongo. I muna o Kongo diatuka diawonsono. E Kongo, e koma so kikatu so kikombe. Ndinga zawonsono tunazo, donc kaka po e Kongo diayenda vala i vala. Donc, wana, walubamba lwatunge, muna mfinda lwavaike nswa kuna nzanza. Donc, c'est ça. Mavimpi kwa povo. E kinkulu kinuvilakana ko. Nulanda makuta nkondo. Makuta nkondo, navovela. Mais kina vo, e nza ina kwenda, king'andi kimbuta. Si twakituka masangu ma mbandu mosi. Mbuta keta moneka ko, nlongo keta moneka ko. Donc, mawonso mampasi. Mais, e ngoma Kongo. Apari o simbi, muna kuiza kava kwandi o simbi kuvo, yeto yeno katutalanga. Kanati na mumkano. Kuvo ngoma nkatu kasika kuvo nkia nkendo lambila ngendo kiboba. O yeto nge katutalanga, o bafweme na mo simbi, nanga diuka, bola kufuka diuka ko, akwa Kongo bazema. Donc, mu mawonsono tukiesomesa, yo viengesa, po e nza si tukitukidi kweto ne wana ngandu, ngandu kazeye sansa wana ko. O ngandu, vaka uta ko, ele veta muna maza, débrouillez-vous. Mete alonso, so yeno ni zankaka, kele baki kimpiatu, ile diko wana. Donc, tomibongisa, mokili, kifamilia ezosila, ezomonana lisusu te, soki crise, yo crise ya pétrole, yo crise ya diamante, king'andi, na crise na kati ya famille, ezoyebana lisusu te. O king'andi, o nabenga te, po boza na bino bien. O biso pe toza na biso bien, mais kiwa kubavovele ndinga zonso nalonga. Kimpinga mpinga. O muntu kutu atona kimpinga mpinga, kalenda mawonso. Donc, mawonso mampasi. Mais, bika ntete tula, kuso nkunga ntula vava, po sulanda mankaka. Mana melanda, kwa mwana belo, kuna mbanza, kwa mwana te kulongoze. Ya. Tamos sempre. Agora vou meter uma música aqui. Essa aqui que eu gosto também, que é muito um casual. Buka pombe za, za buki ya ngolo. Buka pombe. Kanga e. Zela. Mise Ngobi. Mon amour, I love you. Mister, natunaki yo soki bokoya na yo na susu na yo ya kala. Oyebisaki nga, chérie, que esila yo na ye kala, lelo yo likambo likwe. Banda nayebisa yo makambo manso malekaki, ozali responsable na yango. Chouchou na yo ya kala atindelaki ngai bato na ndako baya kobundisa nga. Azalaki se moko, abota se ngai moko, mwana mobali o, nani akokobela ngai o, o mwana we. Fotelanga moko ye, na kusa kolinga, linga mingi ye. Nsusu dode ndungu, dode eza kazidi maseke, doda, e nsusu doda, eza kazidi ndungu, doda. Keba, e kinswe kamena, ezali na mokili. Mawonso, botalanga mwana belo. Soki boyebi te, nutuvula muna Kongo. E document zawonso zadiwa kwa nselele muna kuma kia vita. Mais yayi kwandi mwana belo. Kwawonso mpe zadiwa e document kwa nselele. Nuna moke no ambassade kano wesa ko, mwana belo, wavakala ko. Não complica o povo. Porque e document zadiwa kwa nselele, mais inu mawonso. Tá bem. Wau, mavimpi ma mwana belo. Tukalanga yo zola muna sade shenza. Wau. Tania na ngai ye, naleli yo mingi. Linga osonga nabondeli yo e. Yoko mosika na ngambo na beya. Natinda mikanda, réponse te. Baboti balingi yo ya Tania. Osonga na Kinshasa, ngai awa mawa. Natikali na ngai maboko mpamba. Nakomi lokola ndako esanga likoze. O mwana belo, en direct. Yani bandi oyo. Wale kita miambuku, ye mpakasa, ye miangulu, na mazembele. Olelo, tokoma. Ndiona ozolele savu ye kimpinga mpinga kia Mbanza Kongo. Mana kavilakana. Mana ke mevanga madiaka ko kuma mevanga o monde démocratie. Avo savu kavilakana, nkunga kavilakana mia ngoma. Mia kingandi, mia Nzambi kingandi, kwenu mawonso masoba. Numokena mwana belo. Parce que no Biblia mo, bosepela. Diangala, diangala. O, kwa lumbu mpaka lumbu ame, ntangu yayi itulele, nge bakumba kwawe, kidimbu e moyo. Mawonso ne kwame mina, boke nuzemi ko. Munu kwa ni mbando muna. Muni mwana belo. E lumbu mpaka sheriki ame, ntangu yayi itulele, nge bakumba kwawe, kidimbu e moyo. Mawonso, e savu, yo mawana mawonso, no. O, ngono, ngono. E, mwana belo. E Kongo kita zaka na diaku. Iki roe mu kita zaka na kome. Yeto twatimuka. Yeto tukunuvovesa mawonso. Donc, mwana belo. Kuna ngozela, usi mawonso ka mbuta kakula zau. Kelwa kina ngoma ko muna Kongo, tuna disque me wawa, muki disque nje. Pakundu. Lokola tata Kiesa, la ya betela ni kesa, nyolo na tengo, sendo biso conseil, mira como se aparece la destruida, No la dote de paz, para que esperábamos a tiempo y salió, las cosas cambiarán. Saya. La nueva generación que son las personas que tienen las nuevas ideas. Gracias. Wa, muta kota te na kwa. Uki poke, eh, sa. Abuki pombe sa skala, eh. Mese ngoli. Mon amour, I love you. Mister Nanae. Mister, natunaki yo soki bokoya na yo na chouchou na yo ya kala. Oyebisaki nga, chérie, que esila yo na ye kala, lelo yo likambo likwe. Banda nayebisa yo makambo manso malekaki, ozali responsable. O Gonsa mwana Lubamba, mwana batuzedi endia na cidade, ena dentro de Lubamba. E Nkamba kwa Lubamba, kino vita kana ko, vo ikwatu e Nkamba, e mina neni yoka me, eza go. Mister, natunaki yo soki bokoya na yo na chouchou na yo ya kala. E se ke kitu wa muna kaluka. Ikaluka ke Zaire, kuma ikaluka ke Mbanza Kongo. Banda nayebisa yo makambo manso malekaki, ozali responsable na yango. Chouchou na yo ya kala atindelaki na ye bato na ndako baya kokomisaka. Ngai moko nazalaki te, bakutaki mama kosa na lopango, babeteli ngai mama, mwana oyo azalaki se moko, pauvre mama, abota se ngai moko, mwana mobali o, nani akokotela ngai o, o mwana we. Fotelanga moko ye, napusa kolinga ye, bamingi ye. Eh, ah. Ntango ekoki, ekoki, nakomi kozonga mboka, oh mama. Nakomi na ngai kozonga mboka, sasa nazongi. Na kutu nakolota mokolo ya suka. Mokolo ya suka, oui. Mokolo ya mona, etikala elembo na motema na nga. Ntango ekoki, ekoki, nakomi kozonga mboka, oh mama. Nakomi na ngai kozonga mboka. Kozonga nazongi, na kutu nakolota mokolo ya suka. Mokolo ya suka na mikolo ya mona bai. Etikala kende mona motema na nga. Jean-Vicky bakobosana pamba, oh mama. Nikonza bakobosana pamba, oh mama. Nicho, nicho. Bakobosana pamba, oh mama. Atishi, bakobosana pamba, oh mama. Seigneur, na misa. Bakobosana pamba, oh mama. Bon, natindi yango video yayi, banze babamba wango ntima vo gonsa yayi bandi. Eza, kivovo kwame mayingi ko, mais muna bamba o gonsa, keteka na ntambu mia mpuku ko, mia nuni ko, mia mpakasa ko, mais ye o gonsa una kwandi. Kila ke vutuka kuna lubamba, bosi kete kwandi te kwe songa yandi, aleke bazeye leka ntambu mia mpuku ko, ye mia mpakasa ko, ye mia wonso ko. Mais aumputu mena longa mpimendele, bele leke manzembele. Kala kwa baba ko, e mama, kele kituvangidi ko, on, no fudi. Eh, nkilu, eh, mama, nkia mama ko, e mama yambula, kele kituvangidi, baba Nzita, kele kituvangidi ko sa, ni mpasi. Yambula kia bia kwani, nkia salukisala. Yambula kia bia kwani, nkia salukisala, nga. O, oze, yambula kia bia kwani, nkia salukisala. Wa, yambula kia bia kwani, kipedi ya, ko, ngudi ko, omwene, bose nkenda, sona zao. Yambula kia bia kwani, nkia salukisala. Yambula kia bia kwani. Kia salukisala. Wau, kisalanga salu ko, una mone kende ko. Funde, funde, tutu dianzo, eh, funde, ukusolele ko wenda leka, eh, tutu, eh, funde, funde, eh, eh, ukusolele ko wenda leka. Kotula pezali, batu mingi, omona ke ao, okete kuti trinta ano, quarenta ano, keta sompa ko. Funde, to imilanga ni mwana mazako, funde, tutu dianzo, eh, tutu, ukusolele ko wenda leka, eh, tutu, eh, matutu, maza ebele, muna mpila mvutu. Mavimpi muna Kongo, Kongo diawonso dia Ntotela. Kadi mayingi, o quarantaine, e quarantaine ya yeto tukotele quarantaine, kuma masokolola. Yevo takuwana mwe kutawana, kuma e quarantaine yayi, ni yangalala, e nkangu, twene longoka yo sokolola. Kadi vo kutasokolola, okuluka ko. Osokolola kunso kuvananga e courage, kingi ena kana vo courage tubevanga. Asa vo, vakavokwa vo Angola, vamos continuar. Do resto, essa é só uma prova para o povo angolano, para o povo Bakongo, para ver como é que é essa imagem, mas há muita ideia para o povo.